Te ila lazati da'a fagai khö gaun. Yo misa ne, fagai ndraugö mo pelabuha. Tarimi ge manö saya base-base'ö. Kofi ge gu no ahori. Izaza, no bözi tölu aefa kile lima meni. Tidak lala bu telefon sekali. Kile lima meni ita bo base-base. Manguma da'ana, si fazazi ra. Noa. Ane rau-rau gesa. Lö i'ila ba balala so ita. Ah. Ama Muda. Halo, Ama Muda. Ah, ya'odo galu sesuai zazi da urugi ba pelabuha. Belu zo galu gala dana mata. Ayo kerogo we galu. Ah, lö i'ila ba balala gi so ita te taru bagi da khöda. Laru turugi ai. Lau si mane peralata fefu gai galu auhi. Berlenyo he gumörö ba banua. Oke, lau base galu eh. Lau, baloi. Gahu drada aba lelegi ono kusi. Ara sibai au. Ah. Uta'ila hezo na Ama Muda andre na lö selumu. Aisyah wakil si mati wa iba. Kasi gemi. Eh, galu. Ya'ugö ida. Ya'ugö kedai main, ba no. Ama Muda, toha fa ita. Base-base ya'o. Ah, alawa lö rau ba kantor. Base-base mana terimege? Lö salanya lö bawa dödö khö gulö. Ada, uli lah, apa tu juga. Sabala base fagai ita. Sabala, ae sa gai da no. Aman. Gai no. Siap rau gua. Aine. Sabata ua. Ha? Bia ösö mufanö wa ita. Hadia da'ö? Ada masalah? Au siga-siga khö hondrada galö. Ba gabera so gas. Ha. Perhatikan ua. Ada perbedaan ba hondra tanö bö'ö. Ba hondra bö'ö lamane. Ha. Kemaba manis tu badada. Na hondra tanö bö'ö ba gabölö so tali gas. Na da'a ba gabera, ha, ngau, ngau, ngau. Ba lö fake ono kusi da'a, mubörö, hu, auri, mubörö, hu, auri. Na lö auri ia, musoro, musibosi to ba naere. Alio wanibo'ö hondra da'a, ide-ide. Asiga khö hondra da'a galö. Ha. Atulö. Galö dime ba hondra da'a gi fagölö manö ami, galö. Ofa bö. Eh, iya. Sara. Mana men hondra gua andre bati, itu ke gua pano soro tu. Tabu ami andre ba kantor, sara lawa, mitema gaji. Fiki toza. Gue hondra mendila, oh, hondra si men dasa, ele galu. Alai khömi ya ri so hondra. Ai, bia bu dödömö, ufamaha rögö bolo hondra si mane dana sane. Siduhumö. Siduhu, oföna mi tafagai ua. Tahu tak, eh? Wa kuji mane. Ya, dana. Sara ono wela-wela juta faki. Ah, ma nasi mi tasi fagai le. Ya, so, so ita re ba magimu. Ma nasi. Ma nasi. I'ila ba asi da. Ada mana de kia iso ma nasi. So sure. Sure. So habu-habu. So göi. Hapai sigi boda'ö? Hapai. Wah, hapai. Makanamö. Aine. Lasu ita ya? Lasu ita, dana tatabuni. Rami da'e ba galu. Ra'e bolo nasi sebagu. Tegö fasege bua. Awena, awena u'ila ida sa lö fa'uri-uri galu. Awena möi ule? Awena. Ba, ene tebo khörömö maif. Ih, ba. Da'ana lawa'ö pelabuha. Pelabuha? Pelabuha Gunung Sitoli. Ya. Da'ene pelabuha, ri. Pelabuha andre naha-naha göfa na lasoso moroi si yefo ba Ziboga andre. Ziboga. Aga sesi soso na laua andre mangawuli niha khöda ba banua Danö Niha andre. Torogadra. Ah, sangoroi Torogadra. Mangawuli ira ba Danö Niha. Ba da'a zi oföna larugi ba pelabuha andre. Oh. Göfa da'ana zolohe-lohe niha khöda sangoroi Torogadra. Mangawuli ira ba Danö Niha andre. Ah, awena u'ila le galu. Seperti itu. Jadi, ba da'a gi so nasi. Oya gi'a, tola gi fagai, naha fagai da'a. Tasoro wele sabar tau sa'e. Aine. Ah, rami da'a ba galu. Tolo sekola. Ya iya do. Ba fanua'i. Ah, buhu rami sa da'a galu. Da'ana, pelabuha andre göi tola nahia molangi-langi. Jadi, iraono sekola andre göi na aefa sekola, tatu ofu dödöra, möi molangi si tou ba da'a. Na omasi'ö molangi. Lö u'ila molangi. Na omasi'ö molangi, bo foto-foto si tou. Aböi. Si tou ba da'a, sese fagai-gai ndra'aga, sa. Aku sibai ba da'a. Tatu. I'a so oya ba da'a si tolo wala. Talo muda daua aregi sibai dödögu. Tola bege. Eh, ya gi ba abua zura-zura kato andre misa göi. Ae. Tina mane sa na mangawuli ba kato andre ba oya zura-zura kato. E galu. Ah. Tenga sa fagai ne are-are gue galu. Adi ai. Megi-megi wai kefa'i, eh, niha wato. Ae, tefuta wangera-ngerau, möi tahi khöda. Fagai manö ua na fagai, andrö na oya nibözi dödö. Lö hadia alua fasambua. Sambu-sambua ua, fagai manö na fagai. Serius labör me ape nami tu ba zirami bati. Ai sabe nami ba zirami bale. Yo tare me ide-ide ra'o gölö pernah ila zirami. Misalnya no me iraono. Ya da'a sa e. Oh. Ya u'ila me ya. Ata'udo böi galö. Apa pa no mana bölö doi. We ya mana ya. Duh, asese ö'ae ba da'a. Na so gabula dödömö ba mbanua, telefon manö ndra'odo. Öe gaölö. Ezo ndra'ugö ba u'ohe'ö ba da'a. So nasa nahia si abölö rami moro andre dania. U'ohe ndra'ugö. So? So, e. Omasi, omasi nono alawe lö. Da'ö ni'akigu gaölö. Segala selesai mo. Ifabali. Maksud da'ö. Ono alawe da'ö, tapi tenga fagai da'ö, e. Tenga. Hadia, hadia göi nono alawe. Eluahania da'ö nö, möi ita manörö-nörö ba wamagi-magi ono alawe, cuci mata dania da'ö. Awe hedegu galö. Me no u'ila ndra'ugö sa'e, ya'ugö föna, ubo'ö furi. Asala so ginötögu, ba sabalö wa u'ohe'ö. He. Me no urongo galö. Safökhö ma, fökhö khögu sa'e da. Apa be safökhö ba dödögu ba mamuda. Lau, makasudui tadi. Lau. Da'a na, no oya ceritada, ba talena lahulu tamöi tai khöda. Na'am. Esa na tadudu gaida wa gasa-gasa fakese-keseda. Atola mai, ada khöda gai. Ege zura-zura kato andre ne. Ada zura-zura dagi pakai. Ya, ba oya wögö zura-zura kato andre na möi-möi ba kato ndra'aga situ ba kato kerugia andrö. Kerugia? Ah, ero ma'ökhö möi ba kato. Na dada bakha do sina da'ö. Sura-sura da'a bakha, da'a na sura-sura kato. Lö ö'ila, lö hadia ba mbanua da'a. Oh, iya. Ufamaha'ö dania ena'ö ö'ila sa dani zura-sura kato. Tola bale. De. Jadi, bakha ba da'a göi ba tasi andre. Ohe gai. No u'ohe gaida mege andrö wö khömö bibusi dödöu gai. Ya. He. Ah, da'a ia iga lö fabö'ö ba mbanua zangihi. Siga-siga ge, tenga gai ba mbanua ta'uli. Ha. Siga da'a galö. Ai kalau tapalou, siga. Oh, wulo-wulo lö. Kalau tapalou, wulo-wulo. Ha, ya iya, da'ö gai ba Gunungsitoli ke mana fagai ga ba pelabuhan. Tahu? Ödudu ua. Ödudu matö 5 mete. No, ötebu sitou ömane. Ha. Ila. Ha. Manö-manö. Ha. Na ba mbanua manö-manö siawa. Lau? Na ba nasi tenga mumanö-manö. Ha. Manö-manö. Mudöbi-döbi. Bai döbi-döbi ya sa dani manö-manö bisa manö-manö. Ba bisa na hulu ba da. Abe'e. Mane, ödöbi bai döbi, ödöbi bai döbi. Ya, hulö fadöbi tali. Jadi, ölulu manö ua, ölulu manö, ölulu manö. Imanö-manö sa dani manö-manö. Ödö, ahulu dasa e. Wahulu nai. Ya, ka contoh ni bagu ka wahulu faigi. Abe'e, gogohe, sadana hulu. Ila. Abu manö-manö. Buaya da'a gölö. Ha? Buaya. Hala iso dudu gaigu contoh lö. Wahulu. A oya tahalö da'a mati gogohe. Aba lö ohe goni mege khöda na hagi aba sani. Oli fudo. Ah, lau la papa, tafiku dani. Lau. Atoru gi zeremi regu. Ebi seritu mana badata be ua. Ya, wahulu. Indu dugu baik guna sahe. Da'a na lawa'ö. Tenga ono, tenga boyo da'a ono. Esto ia, ya. Momanga khönia gai, ya. Momanga khönia gai, ya. Ömanö-manö dangamö. Ba be da sa gölö. Hei. No, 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 no. Aifa. Guru gai so. Coba dulu, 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 dulu. Hei, gasi so ba dulu terima balik. Ba oya gia na sa tagaiwu. Tanha wa sa na hulu. Dudu sitou gaimö. Na du coba khögu be. Be. Na ya manö khömi dania. Tafalio-lio. Mudaha sa hulu ita. E galö. Pokoknya nono wela-wela la hi'u. Te mana ame me nono wela-wela ba banua do ba indanö. Ya ba khasa tu lu se. Ya, iya, ai ba ama muda. Ö'ila na möteu na molö ba nidanö, ahani fefu gi'a numalö ba nasi. Na uzumai gbalazi wa hobigu. Fagai lö sai fakato mege ulo mofani. Ua khöra, apa? Mofani udö misefu. Dinas luar ndra'odo. Padahal udö fagai. Tata udo galö. Ya ita, koso-koso minimal, koso-koso bangabulu. Oh, ila sa. Dulu lah, ya bisa ke dua kali saya fa'u ita fagai saya ba, ya, da anak cina. Obozi ono sa'e gölö za. Gölö mane ta me fagai ita baba no. O mege muta mö nasi. Muabu-abu. Fefu nga balögi aso. Zo'ae. So to bana rena indanö. So bana rena indanö ba fahulu makasugu. Na itaria lö ahulu ndra'aga da'a. So dahi. Te so dahi ya andre da'a ba. Jadi, bela-bela mau langi-langi mana tu mua. Te so dahi ya de. Tinggal dia sikit solo ibu langi-langi le wela-wela. Tabaloi me betul. Betul lah. Betul na börö me no weta kacamatagu andre mege ba lö ahulö. Eh, sama muda. Dulu na börö kacamatagu andre mege. Begitu, be. Ah, orang mau dunia hidup pun kacamata. Ya'ia lö. Balö na lau ya lö lagi ya hukum apa? Tiga teka kacamata mau awai lamu. Ada mana tak ugi ya yang figi situ muhaga. Dia tari mege ila sa ulu-ulu ita. Na börö kacamatagu andre mege. Ya börö ge abe. Ah. Börö ge abe. Cam. Sobi. Sabata harus ni goyang kia da. Moloi. Börö zasao andre misa wa'oya ba nasi ba natiwa lö hadi sa'ae ahatö ia andre ba da'a. Na barö zi lalö, na möi ita ba zinga gara da'ana, ba faigi tou nidanö, ba lua wa'oya gi'a, ba lö hadi gi sasao böröta andre. Ufaigi ia da'ana i, faigi nasi misa wa'oya zasao. Lö gi la'ila wa, lö la'ila lajaga kebersihan laut andre göi niha mbanua andre. Lö ta'ila na sindruhu manö da'a khöu galö, na ifagalö-galö manö. Ya mege so habu-habu, so sure, fefu nga ba lö gi'a so. Yo tö dai nia'e. Marase ita. Fagölö manö ifagai ita ba wela-wela taba banua. Wa'i megi so zimane habu-habu andre. Bakha da'ö i. Lima rozi ada afönu karu. Na ime kerja oga lö da. Uda. Ewisa, modögö gai. Salö la'a bale. Ufaigi tödögu. Te börö me oya sibai zasao ba nasi da'a. Moloi gi'a ba zasao, ata'u ira. Uda sa galö. Faigi tödögu we galö. Si fagölö manö ira, si fagai ba banua, fagai ba nasi andre. Fagai ita ni ba banua, mane abölö si edri. Fagai ita ba nasi, si ala sawi. So wa si to so gi'a. So wa oya zasao. Te izo manö ya de khöu. Me fadodolo ita galö. Taföfögö bara-barada wöi, ama Muda. Ada matadi. Udah hulu ita dai. Ah, ewisa ya andre da'i ba. Ada aku berkas kantor dah bakalö. Cili lu awe bolu ba seta-seta. Kita lö situ ba nasi. Ah, lawa'ö khögu na lasofu ba kantor kerugian mahemolu da'a ba le zura-surada. La pecada o. Na ba tesa ina le tibo. Wo he manö, si mane da ya zura-zura kantor kerugian. Oh, mau la bete ngambakha. Si mane da ya zaman now. Oh, ba maju ina zaman now. Aine mangawuli ita wöi. Tabu, le ilua dasa. Gö fönu-fönu, tobali tai khöda na mitafagesa sekali tö. Mana sa ini, tiga itu, masih ada. Eh, terlalu abu, tadi. Abu dödögu ai wa, ama Muda. Kau di mana kalau kau tadi? Ufaigi börö me falimo-limo manö ndra'odo he ba kantor, he göi ba nomo. Itaria na lö möido ba kantor, ba lasofu khögu dania umanö no möido ba kantor. Andrö na lawa'ö ba da'ö, na falimo ita, ba lö hadia mu'orazaki. Ufaigi, igo'ogo'ö ndra'ugö wa'udigu. Na asese falimo, ba lö hadia mu'orazaki ita. Ha'uga kali möi ita fagai, dua kali sa'ae ba da'a. He ba nidanö, ba he ba nasi. Lasofu khögu mege safuria ba kantor, zo numalö wa'alusi mangawuli. Umane möido misefo. Lö la'ila wa möido ba fagaisa. Te da'ö dahi ufaigi. Na möi ita sakali tö, bisa falimo-limo, jujur ita wöi. Si mane da'ö ndra'odo göi na möido fagai, umane möido fagai. Jadi, manö ndra'ugö göi, ufaigi, no falimo mege göi na lö. Si mane wöi da'a galö. Oya soya. Fidegu saya mana relu. Fidegu si mane da'a wöi. Tefalili ya andre khö ba hili. Tefalalala khö ba lala. Fidegu si mane da'a. Are kalau dengan dai aku ada buaya. Nehe gamaidola zatua saba si lö butu. Ah, lö. Di mana, di mana hisab apa no saya tanya galö tefu. Gamaidola zatua ta'ila. Ah, atulö wa ono zatua khönia ndra'ugö andre. Tapi si mane da'a. Töra moroi ba gi'a da'a. Ya ba ege ba göfa da'a. Atö si'ai nono alawe sagalösö-lösö bo'ö yawo. Ale lua ha nono alawe, lö anu nono alawe. Ema zadi da'a sa. Lö terara dödögu da'a. Hai mege gamaidola de terara dödögu. Ai sa lö terara dödöu na ilo maigi khömö ba. Oi fake kase. Oi fake maiki. Oi degu sa. Eh, gimana, terara dödöu lö? Maif. Ha, terara dödöu ba nono alawe. Aduh, apalagi no woyo ba kantor. Nono alawe ni duhukö. Faigi za'a, ya'e kute, wa ogoyo-oyo. Faigi mbewe, ya'e gesu, faigi hörö. Ola tötöbö bu hörö. Egale. Ogo siga-siga, la fake kase. Foto wa gimana? Ada khö za'ada sa, oi itu, itu. Mau disimba kantor, rogatre. Eh, za'a, oi itu fu. O, da'ana wa itö. Ogöna tawa komputer. Tawa komputer? Tawa komputer elo wala. Na ba kantor, komputer manö khöda, ila komputer ba. Berarti mubaya tawa komputer ya? Eh, mufalukhaisi. Ah, lö pernah mubaya begitu ya, dulu ila. Na lö auri komputer, falukhaisi yaŵa tawania, auri dania. La apa-apa, uwali khö zabona yani sebagai yani. Enamö tö belajar rau. Ya galö. Isi fulan tante aul hulu manö ira gia. Kita si fofegi. Si mane da'a wöi le. Nau? Moroi abu dödöda. Ewisa na mangawuli ita ba nomo ua. So nirongogu zi pade wokasi. Ade so nisofumö khönia. Fokasi gi'a so. Fokasi nono alawe göi so. Fokasi nia satua göi so. So. Böi tagohi danö bö'ö. Ta nigohi da'e da fokasi gi'a. Urongo-rongo. Oi tutu tou, oi tutu yaŵa da'ö. Pade da'ö, döi nononia ba da'ö si tou Ama Wondrege. Wondrege. Da'ö banuara si tou ba Gaihula. Si tou ba da'a? Ye, si tou ba Gaihula. Lau? Sakali samigu so ia yomo. Ba kantor möi ia da ba danö bö'ö fada sa'ae na börö niha kantor göi. Jadi, haisa na möi ita manofu khönia, ae famigu da. Möi ita tasofu khönia wokasi gi'a sabölö pade. Tola wegel. Da, möi ita dögö ba nyawa möwi. Setelah nilau da wöi ini, tasofu khöda wokasi gi'a. Khö nama? Wondrege. Ama Wondrege. Na memang si Tanö ba dödöu he. Ama Wondrege. Ama Wondrege. Da'ö, andrö wa labe döinia Ama Wondrege. Me ha sofu gi ba Gaihula si tou, ha ya'ia Wondrege zi pade. Andrö labe döinia Ama Wondrege. Lalu si mane da'ö, tetaha ita sa'ae. Mofanö ita famigu ta. Möi ita khö Nama Wondrege. Bologö dödöu khögu ahe. Ala apa da'ö wöi lale. Tara dögö me Ama Wondrege. Na hultu baca phone sudah. Ba da'ö zi Wondrege zi pade. Ai, ai sa. Iya, dödö.